Pèmè nvmchvng rìé, kaq dèyaq gø gvray mòngkà tá dvzaqshìlv́m wèí, kà vgō nø muqlàng mvdv̀m Yerusalem wamà wa we mvshǿl íe. Dvtan kàru 21 tut 2 ciq kèní 4 ciq, 21 nvng 22 tut taq shø̀ nò we mvshǿl íe. Yerusalem wamà wa we mòngkà vdóng taq vní lòng dvta nòe. Nv̀mlat nø vneí yv́ngshì we akvt vl we Israeli móng rvgaq tø̀m taq Yerusalem wamà íe. Vrá mèpvng lòng nø gvray pè vl we shanshér vtvng we muqlàng taqlap gvrayí dvgø̀ò we wàò we Yerusalem wamà íe. Yerusalem wamà nø rvgaq tø̀m kèní ming ècu nò nìnø angmùn angwv̀n ming vrúm we vháng vtvng shvlap taq íe wa lòng dvdv̀m rǿnshìe. Dvzv́r Poloí shø̀ nò we taq muqlàng vshø̀m dvtv̀ng høq nàbun bǿngà wae. Yerusalem wamà yalòng móngdàn nø mvgvm màshvla we pà tiqpv̀n gø màvl, mvshàn mvshér we pà gø màvl, nvng nø màshvla we vsvng gø tiqgǿ gø màvl móng íe wae. Gvzv̀m dvløtlv́m pà tiqpv̀n gø màvl nø shanshér we móngdàn íe wae. Vrá gvray yv́ng kèní rv́lshì yà ngì we cáng Satan pè gø bvttut màlá mì, gvray mv́n dvmø̀ pèí kàngéò nø dvshànshér bǿ rà wae. Dvtan kàru 21 tut 22 tut taq dvsha ngò we muqlàng móngdàn nø Yehowa gvrayí angò vsvng rì dvpvt dvgǿa we v́lrà wamà mø̀í nìnø móngdàn tiqlòng í we svng shanshér mòngkàí dvta nò we íe. Dènila rvgaq tø̀mø vl we Israeli móng Yerusalem nø dvshalv́m rvgaq íe, ngǿlv́m yòrlv́m vhǿmshì we rvgaq íe wamà íe. Iwe vpè gvrayí dvgøa we, dvcøp dvgø̀ò we, vrangò we wamà nø wurí wàò we chø̀m móngdàn mø̀í Yehowa gvray vshø̀m gǿ tiq góng ang shanshér pvlàcè gvcvt zitnø tní gvzá shvla vtvng mvdv̀m shvla dø wáā we móngdàn wamà tiqlòng í we svng mòngkàí dèta nì we íe. Èdv́naì we íe. We wamà we móng nø gvray angò, gvray angí øp we góng lún vsvng shvngbe vtv́ng kèní nøt shø̀mlv́m dvbùlv́m móngdàn wamà íe. We móngdàn we wamà nø gvray kà tā nø cv̀n vsvng kàngpè Yesu Kristu vpǿ tvng we shvwií mvrà zv́lā bǿà nø shànshérá mì vsvng gònglv́m v̀llv́m shvrà íe. Gvrayí ngǿ yv̀ng yór yv̀ng necì shøqa da we wae, kadvngshì dvbù lú ngì má màshá. Wervt vkàngpèí shvngøt yà ngì we kà svng vpǿ nø cv́n dvzaqshì ràe. Wemóng wewamà taq nø gvrayò koqkv́m rúngtv̀ng v̄le. Koqkv́m rúngtv̀ng kèní gø̀nshaq rvmè tì tiqwàng bore wae. Wewàng rvmè kupà yapà nø gø̀nshaq shǿngshí tø̀ngrì yò nø tiqshvlá taq tiqpv̀n, tiqnǿng taq 12 pv̀n shǿngshí gø̀nshaq shǿngtø̀ng shǿngshí v́m aq lúnshì we wamà íe. Angcvp rìí nø vsvng dvcì rì svng dvzǿm dvbānalv́m dvpvt íe wae. Weyv́ng nø gvrayí mvtv́n we pà gø tiqpv̀n gø màvl. Wewamà nø yaqdø̀ng wa we gø màvl. Gálv́m svmi jvk rìí gálòng vnv̀m shvlá kùrnip kùrtà zǿm mvdv̀ngá mì. Gálòng nø vkàngpè Yesu nvng gvray íe wae. Yehowa gvray nø dvciq lvpat koqkv́m wáshì longe. Vrá wemóng svng dìlv́m gònglv́m rvtnø nø vkàngpèí dvtú shvngøt dø cv̀n we vsvng svngli laqyà rvgaq tø̀m byolv́m rvgaq góngsha nøt mvcø̀n shø̀mlv́m laqyà mvgv́mrì kèní rv́lshì nø kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng tvrà cv̀n vsvng rìí nøt língshì nø shìwvt mvrà vchángshì svng rì wamà rì wawa góng lúnlv́m wamà íe wae. Rvgaq tø̀mø ècúnshì dvgvp vkàng Yesu Kristu màlpv̀ng cv̀nlv́m gvray móngdàn nvng vzø̀m nø cúnshìlv́m yalòng nø vchvk gvbà íe. Wemóng wewamà taq nø gvray shóngnø tní vzø̀m nø øp lú ngòe wae. 1 Korintu 13 tut 13 ciq taq nø gvray mv́rdv̀ngø tiq kv́mnøt, vní vlǿmshì nøt, vshø̀m shóngnøt ya vshø̀m pv̀n v̄le wae. Iwe kv́mnøt gø vlǿmshì nøt gø nøngmaq vkàng Yesu Kristu nvng vhømá mì ni kèní nø zv́m mvdv̀ngá mì nø shóngnøt nø gvray ang í dø tiqdvchá muqlàng móngdàn Yerusalem shv́r wamà taq nø angò shóngnøt ní bøbø lø̀mcè èøp lú ngìe. Muqlàng móngdàn Yerusalem wamà shv́r dang shá mèyú nìnø Dvtan kàru 21, 22 tut shvngbe rushìlv́m wae, vjú røtshìlv́m wae. Weyv́ngø cing ral lunshìe wakà laq mì we íe. Kangpè mòngkà ìshøt laq lú nì pà mvrá.